Bir daha mı? Nika, tabî zamanê ma verên de heqîqeten ya, kes rew rew nêmerdene. Amene 70-80 serî, bira qal bira şîne, vatêne xişt ke dapîre. Guney hate de jû bîne komiro şa. Kes nêvatêne qal bira şî. Tabî ma de xoze ginêne vile ro, ha, xoze zaf. Xoze zafî, têde gelirê nanî meyîtî ser. Evet. Ha, her jû aşîre kewrayne vata. Kamera. Eke vano qanê kes mes merd, xebere bên bîbînûn met. Va ke ağayê mi ren, ağayê mi ren û bira, î dewanê zornan a. Efendim, kewra Heyder xeber dano Husên. O çarşî de o, o nîya revankî sono, îrê tîk esto. Ma bi xid, vengê vacî kesî kuzî merd teba. Neyse, vane ağa mi. Ezele nisano taksî qotmiş baro. Kazim esto, esto, mordemê na îdeyî tîk esto. O ke ra ra son nêken, kit kit kis kis bira vengê vacî kit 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 kis kis kis. Neyse. Vane ke Husên şî. Awey nisano araba qotmiş baro. Tabî Husên sono ke ağa rahmetî merdo, ver sarine Erzingan. Vano elhemdulîllah, elhemdulîllah, lezî lazim. Îla feta îla. Kewra Heyder vera ser nihat. Bismillahirrahmanirrahim. Kewra Heyder her bîne meyîtî odar nika kuçî mi de ma yena taba nêkono ma. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Kazim pêra reseno. Ninganê xo dano her bîne. Bismillahirrahmanirrahim. Yawas biwane, ma ezelenê Quran xo vîra kerd. Elhemdulîllah. Ma kewra se tu ça xeberê mi nêdê? Elhemdulîllah. Tu zaf xayna, dismenê Îmam Husên a. Neyse. Va ke nafay o bîn yeno, î zimbêlê xo derg salon de mano. Hatê jû zere de, hatê jû teber. Vay salon de, dema zimbêlî pirt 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 sane ro. Bismillahirrahmanirrahim. Elhem dismenê Îmam Husên newten domanê me. Ça xeber mi nêden? Elhemdulîllah. Awke kenê germ, ağay şine. Ağay şine, Kazim awke keno. Subhaneke Allahümme ve bihamdike, tebrik ezmike. Kopir ağa, çiman ağa, nike çika, awke çika bira. Bismillahirrahmanirrahim. Ağayim, to na dinya de tava nêverdene, doman de na qanatî ramin. Bismillahirrahmanirrahim. Vale projene nane ro wa xo rê vacî. Paro erzenedin o Kazim o. Kewra Husên perane diqet ke, milet nika seytan o, ponte erzeno, hazar ponte ceno ba hazar abi. Bismillahirrahmanirrahim. Yawas bu ara kalfe milet yeno, milet laçinan o, yino emser torak zaf ro. Bismillahirrahmanirrahim. Meyît benê kenê mezar. Öldük ya.